Ponapa ka'dinto dhâbuna orèng Arab? قال بعض العرب: لا تنكحوا من النساء ستة. Bâdâ ennem sèfat orèng binè' sè ta' patot bi' abâ' ka'dinto èkabin. Binè' ta' ollè èkabin, kan? Ta' patè saè èkabin bi' abâ'. Bilâ èkabin sè ennem sèfat èkabin orèng binè', sanget nyakè'è dâ' ka atè. Ponapa sè ennem ka'dinto? Annanah. لا تنكحوا من النساء ستة. Annanah. Annanah ka'dinto, Ka', orèng binè' sè andi' sèfat mengeluh. Sè salalu mengeluh. "Ya apa, Ka', engko' andi' lakè kakè jiyâ, engko' ta' pernah bhunga, engko' andi' lakè kakè jiyâ, Ka', engko' ta' pernah mellè emmas, engko' andi' lakè kakè, engko' yang sossa, engko' andi' lakè kakè jiyâ." Dhâddhi pokol mengeluh. Ka'dinto ta' patot èghâbây, korang saè èghâbây ibu rumah tangga. Annanah. Sè nomer duwâ', sèfat orèng binè' sè ta' parjhughâ ènto, binè' ta' parjhughâ, Ka', ta' patè saè onto' èghâbây ibu rumah tangga. Èngghi ka'dinto annanah sè partama, orèng binè' sè dhâddhiyân mengeluh, sè nomer duwâ' mannanah. Mannanah ka'dinto, Ka', orèng binè' sè salalu ngungkit jasa. Conto, "Jâ', Ka', kakè roma andi' lakè tem-salètemman, ta' iyâ? Ghi' aku jiyâ kèron tem-salètemman. Lem-malem ko'-roko'an bi-kobiyan. Ding engko', Ka', ghi' aku atana'. Ding engko' ghi' lagghu, Ka', amassa' kopi. Ding engko', Ka', ghi' nyosoè. Ding engko', Ka', ghi' ngarè'. Ding abâ' kèron tem-salètemman è ngajhi." Aja lagghu ngungkit jasa. Dâ' remma apa sè èbâghi sèngko'? Arèya binè' ta' patè patot onto' èghâbây rumah tangga, Ka'. Sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', Ka', hannanah. Sè partama annanah, sè nomer duwâ' mannanah, sè nomer tello' hannanah. Hannanah ka'dinto orèng binè' sè abhândhingngaghi lakèna kalabân orèng lakè' laèn. Conto, "Jâ', Ka', engko' alakè abinè ma' mellas ghâllu. Wa' lakèna tatangghâ binèna èmellèyaghi emmas. Wa' tatangghâ èmellèyaghi mobil, èmellèyaghi sepèda. Engko', Ka', dhâddhi binèna kakè molaè sajjhâ ko' odi', ta' pernah èpabahagia. Emmas sakèra-sakèra engko' ta' èmellèyaghi." Ka'dinto abhândhingngaghi orèng lakè', lakèna dâ' orèng lakè' laèn. Ka'dinto ta' patè parjhughâ èkabin, Ka'. Sè nomer tello', sè nomer empa' kon, annanah, mannanah, hannanah. Tello' ampon nèka, ka ennem. ولا تنكحوا حداقة. Haddaqah ka'dinto, Ka', orèng binè' sè ghâmpang tertarik dâ' ka suatu benda. Conto, rajin ka'dinto, dâ' ta' jâteng ka'dinto, ompamana lebur dâ' ka suatu benda, lebur ka emmas. Ka'dinto pas terro ka emmas ka'dinto, ta' mèkkèr ما لا يطيقه, ta' mèkkèr lakèna mampu enjâ' mellèyaghi emmas jârèya. Orèng binè' sè lebur dâ' ka bângonan, romana udah soghi, atingkat, terro lebur ka roma tingkat jârèya. Ta' mèkkèr dâ' remma lakèna ما لا يطيقه, lakèna mampu abângon bhunten. Sè pentèng maksod dâ' lakèna terro aghâbây rowa. Lakèna terro orèng binè' sè ta' patè parjhughâ onto' ka binè'. Sè nomer napa, Ka'? Napa, pon? Empa'. Haddaqah. Barraqah. Sè nomer lèma', barraqah. Barraqah ka'dinto orèng binè', barraqah ka'dinto orèng binè' sè lebur adhândhân sèyang-sèyang malem. Memang, memang ta' ghibâ adhândhân ka'dinto parjhughâ'aghi dâ' ka lakèna. Karna ka'dinto ghânjhârân dâ' ka sè lakè' bân dâ' ka ajunan sè binè'. Tapè mon abit dâri pèakku, adhândhân sampè' dhuhur. Dhuhur adhândhân sampè' asar. Asar adhândhân sampè' maghrib. Adâ' lakèna ta' èpakanè, lompo matè. Makkè rèng adhândhân mon ngajhâr, yâ. Bânnè adhândhân matèna sè lakè' secara diam-diam. Dhâddhi, marè dâlem pacaran lagi, marè orèng binè' sè ka'dinto ta' patè parjhughâ onto' èkabin, Ka'. Ponapa? Haddaqah, barraqah, mangkèn sè nomer ennem, saddaqah. Saddaqah ka'dinto, Ka', Mbak, saporana. Jhâ' bâji' ka ghulâ, ka'dinto dhâbuna orèng Arab. Ponapa sè nomer ennem? Saddaqah ka'dinto orèng binè', Ka', orèng binè' sè cerewet. Sè nongghâlân bilâ adhâbu ka rakana ka'dinto ta' anyabâ, ngegas gini, wè, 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 cè' mènta aman. Ka'dinto sè orèng binè' sè ta' patot ghi, ibu rumah tangga sè orèng binè' ka'dinto ator kadhâng maddhâ'aghi mojembhâr. Ka'dinto sè nongghâlân mungkin nèk-ngonèk ilaten, èlong-polong, èlong-polong, bilâ pas teppa' sareng ka sè lakè' èkabbhiyâghi ta' anyabâ jârèya. Dhâddhi ka'dinto sèfat-sèfat orèng binè' sè ta' patè parjhughâ onto' èkabin. Ponapa, Ka'? Anna. يا ربي أنا بين إيديك، جد عليا. قلبي يناديك، راجع ندمان لك يا رحمن، توب عليا وارجعني ليك. يا ربي أنا بين